السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے سڄݨ ٻیلی، یار دوست احباب تندرست ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا صبح بخیر دے نال ولاگ کریسوں شروع۔ خوبصورت جیہا سرائیکی آواز، سرائیکی کلچر دی شان، پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ اڄ ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ ہے۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا پنکھا چلدا کھڑے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لڳدی پئی ہے۔ تے ریڈی شیڈی لش پش کر کے چلدے پئے آپاں ٻاہر، ٻاہر چل کے تہاکوں کرویسوں ریویو۔ خوبصورت جیہا سرائیکی کلچر دی شان ہے تے خوبصورت جیہا ولاگ ہوسی۔ تے جتنے یار دوست احباب ساݙے چینل دے نویں نویں ہن، تساں ݙیہدے پئے ہو یوٹیوب چینل ساݙا سلیم کھوکھے آلا، ایکوں جلدی جلدی سبسکرائب کریسو، ایکوں جلدی جلدی فالو کریسو، ایکوں جلدی جلدی شیئر کریسو۔ شیئر دے نال نال ہی ساݙا فیس بک پیج ہے خوبصورت جیہا سلیم کھوکھے آلا، اوکوں وی ویور جلدی جلدی سپورٹ کر چھوڑو، محبت کیتی کرو۔ تے اساں گھر کھڑے اسے، نظارہ بڑا پیارا پیارا ہے۔ تے گرمی تاں ول ویسے ویور اینڈ کیتی پئی ہے۔ بارشاں پونیاں رہیاں ہن، موسم ٹھنڈا ٹھنڈا رہ ڳئے، لیکن ہݨ جیڑھی گرمی ہے نا، اینڈ کریندی پئی۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ خیر کریسی۔ باقی تساں ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ساݙا ولاگ سکپ نہیں کرݨا، یعنی کہ ویڈیو واچ کرݨا، سکپ نہیں کرݨا۔ تے باقی تہاکوں ݙکھیسوں خوبصورت جیہا نظارہ، تے میں تاں تہاکوں چس آ ویسی۔ تے ہی خوشی دے نال تساں جلد جلد ساݙا سبسکرائب کر چھوڑو چا، تے چل کے تہاکوں ݙکھینے ٻاہر ماحول خوبصورت جیہا پیارا پیارا۔ تے باقی انشاءاللہ خوبصورت نظارے ݙکھیسوں پیارے پیارے۔ تے رہسو نال نال، ساݙی ویڈیو توں تساں ہل ڳئے ہووے تے تہاکوں سمجھ نہیں لڳݨی تہاکوں کیا سٹوری سݨوائی ہے تے کیا سٹوری نہیں سݨوائی۔ ایویں ویڈیو نال جڑے رہسو تے محبت کریندے رہسو۔ کاں وی آئے ودن، کاں پتہ نہیں کیا لبھدے ودن، اے چیک کرو۔ ہک اے کڈے ڳیا، ہک اے ٻیٹھے تھے، ٻئے اتے کتنے ٻیٹھے تھے۔ چلو کانواں وی کئی شے کھاندے ودے ہوسن، کاں کھاندے ودن۔ چلو کھاوݨ ݙیو تے باقی چلدے ہیں، نظارہ چل کے تہاکوں ݙکھینے ہیں خوبصورت جیہا ٻاہر دا۔ اچھا ویور، ٻاہر تاں آ ڳئے اسے، ماشاءاللہ ٻاہر آیا تے نظارہ اے ہے پیارا پیارا، ٹریکٹر چلدا پئے تے میں تاں روٹی ویٹر لڳدا پئے۔ سرائیکی کلچر کوں پھبائی کھڑا ہے ویور، اساں ولاگ اتھاں آ کے بݨائے خوبصورت جیہاں، تے ٹریکٹر چلدا پیا، روٹی ویٹر چلدا پیا تے میں آکھے ٹریکٹر دا خوبصورت ولاگ آندا پئے۔ اتھے ویڈیو بݨاؤں تے اپݨی پیاری جئی سنگت کوں ݙکھاؤں خوبصورت جیہا ماحول تے پیارا پیارا ولیج لائف دے نظارے۔ اے ٹریکٹر جوان چکیاں دے کوے ودن، زمین دے وچ بیج چھٹا ہوئے، چڳدے ودن۔ تے باقی تساں رہسو نال نال، تہاکوں میں ماحول ݙکھیسوں، ویڈیو خوبصورت بݨیسوں، ولاگ ݙیہدے پئے وے۔ اے ٹریکٹر کول آ ڳئے، کیونکہ ساݙے سامݨے فصلاں ہن نا، اتھاں سرائیکی نظارہ ݙیکھݨ کوں ساکوں اکثر ملدا ہے۔ تے ول اساں کہیں کہیں ویلے ولاگ وچ وی ایڈ کر لینے ہیں خوبصورت نظارہ، کیونکہ ساݙا سرائیکی شان ہے، ولیج لائف دی پیارے پیارے۔ اس سائیڈ توں بھائی ہوری گھاہ وڈھی آندن، گھاہ وڈھ کے اپݨے گھر چاتی ویندن، اے سامݨے پنڈ چاتی ویندن۔ تے ٹریکٹر ہک چکر مار کے تے واپس چلا ڳئے، لیکن اساں تھوڑا ڳئے ہن کوں لیٹ ہیں ویڈیو بݨاوݨ کیتے، تے او اتنی دیر روٹی ویٹر چھکی کھڑا ہے۔ پہلے اس سبزے دے اتے، زمین دے اتے ساری فصل ہے۔ پچھاں جیڑھی میں بیل گاݙی والی ویڈیو چھوٹا جیہا کلپ ݙتا ہئی نا، اس ٹائم ایہدے اتے ساری فصل ہی فصل ہے۔ ہݨ اڳلے روٹی ویٹر پھیر کے تے ماحول سیدھا کر ݙتا ہے۔ باقی تساں روڈ دے نال کھڑے سے نا ویور، ایں ڳالھوں آواز آندی پئی ہے۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، باقی رہسو نال نال، تہاکوں ماحول ݙکھیسوں پیارا جیہاں۔ سرائیکی کلچر ہے تے شان آواز ہے تے مٹھی آواز ہے۔ تے باقی رہو نال، ویڈیو سکپ نہ کریں۔ جنگلاں دے شاماں پیاں، وچ جنگلاں دے شاماں پیاں، کول ٹھڈیں دی ودیاں، کول ٹھڈیں دی ودیاں، پچھدی رہیاں لوگاں کولوں، پچھدی رہیاں لوگاں کولوں، دسے کسے نہ کھتیاں وچ جنگلاں دے شاماں پیاں، کول ٹھڈیں دی ودیاں، کول ٹھڈیں دی ودیاں، پچھدی رہیاں لوگاں کولوں، پچھدی رہیاں لوگاں کولوں، اے دساں کسے نہ کھتیاں وچ جنگلاں دے شاماں پیاں۔ ہول ڳیا تے ول نہیں آیا، پتڑی حال بݨایا۔ ویور، ماشاءاللہ ماحول دلچسپ بݨ ڳیا۔ پچھاں ٹریکٹر ہل مریندا پئے، روٹی ویٹر مار کے نکلدا پئے ٻاہر۔ ٻاہر دا نظارہ ہے خوبصورت جیہا، روڈ دے اتے ٹریکٹر چڑھدا پئے، ݙیہدے پئے وے نا۔ روڈ دے اتے آ ڳئے تے جناب ہوری پئے ویندن، روٹی ویٹر سارا پھیر کے، کلیئر کر کے تے جناب ہوری مڈی گھن کے کھیسے پا کے تے او پئے ویندے۔ آؤ ویور چیک کرو، جناب ہوری مڈی جیب پیندا تے پیا ویندا، منڈی ہے تے خیر ہووے ایندی۔ باقی خوبصورت نظارہ بݨ ڳئے، موسم ٹھنڈا ٹھنڈا تھی ڳئے۔ ویور، آ ڳئے اسے دور دراز خوبصورت جئی جڳہ دے، ویدر کمال دا بݨ ڳئے، بدلاں دا زور شور تھی ڳیا ہئی ہر سائیڈاں دے اتوں، زونگ دا ٹاور تلے کھڑے تھیا تے بادلاں دے وچ گھرا کھڑے، خوبصورت لڳدا پئے۔ لیکن بادل آ ڳئے نا، اساں کیپریٹ کیتے ولاگ دے وچ، بادلاں دا تہاکوں نظارہ ݙکھاؤں، خوبصورت جیہاں تہاکوں پسند آسی۔ تے رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، پیار کر چھوڑا کرو، کمنٹ پیارا جیہا ݙے چھوڑا کرو، ایک لائک سبسکرائب تاں کر چھوڑا کرو، تہہ دل توں تہاݙا شکر گزار ہے کیونکہ اساں کوشش کرینے اساں اپݨا ولاگ خوبصورت جیہا بݨایا کروں۔ ہر ولاگ کوشش ساݙی فل ہوندی ہے، محنت ساݙی فل ہوندی ہے کہ سڄݨ ٻیلیاں کوں پسند آوے۔ دور دا سین چیک کرو، بادل چھائے ہوئے ہن تے بارش آندی ہے کہ نہیں آندی، آندی ہے تاں تہاکوں ولاگ ݙکھیسوں خوبصورت نظارہ، نہ آئی تاں ویور ول اللہ دی مرضی۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، باقی ویدر گرم ہے تے اڄ کجھ موسم۔ ویلکم بیک ویور، بھرا تہاݙا آ ڳئے خوبصورت جئے ولاگ نال واپسی۔ موسم تھی ڳئے پیارا پیارا، خوبصورت جیہا، بادل وی آئے ہوئے ہن تے بڑا پیارا ماحول بݨا، ݙیہدے پئے وے نا۔ ہر سائیڈ توں ماحول بادلاں والا بݨا ودے ویور۔ بادلاں آلی وی ویڈیو ریکارڈ کیتی ہے، خوبصورت جیہی لڳی ہے۔ ݙسیسو تہاکوں انجوائے کرائے ولاگ ساݙا سرائیکی کلچر دا۔ امید کریسوں تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آسی کیونکہ سرائیکی کلچر دے نظارے ہوندن تے پیارے پیارے ہوندن۔ ویور، خوبصورت ولاگ بݨینے ہونے، اڳاں محبت تہاݙا کم ہوندا ساݙے نال کرݨا، سپیشل پرسن ہے بھرا تہاݙا۔ دعا کریسی، ویڈیو ساݙی تہہ دل توں ݙٹھی کرو، واچ کر چھوڑی کرو پوری۔ مہربانی ہوسی تہاݙی۔ پیارا جیہا کمنٹ کریسو، لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر تاں کر چھوڑا کرو تہہ دل توں۔ تے اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ کریسوں اساں اتھائیں اینڈ، تے پیارا لڳا ہوسی تہاکوں۔ کوشش کرینے اساں اپݨے طرف توں ولاگ وی آئی پی بݨینے، ساݙی کوشش ہوندی ہے فل کہ ساݙے سڄݨ ٻیلیاں، یاراں ٻیلیاں کوں ولاگ ساݙا پسند آیا کرے۔ تے باقی سنگت تہاݙے تے ڈیپینڈ کریندے، ماڑے جئے بندے اتنا ہی بݨینے ہونے ہیں۔ باقی کوشش ساݙی فل ہوندی ہے۔ تے باقی خوبصورت جئے ولاگ نال ݙیسو اجازتاں، ول آکھسو کہ ساݙا سر کھاوݨ پئے ڳئے، سر تہاݙا اساں زیادہ نہیں کھاندے۔ خوبصورت جئے ولاگ نال ساکوں ݙیسو اجازتاں، ول اساں نیکسٹ ٹائم تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی نظارے ایویں ݙکھیسوں راہندے، کلچر خوبصورت جئے لیول دا۔ تے باقی خوبصورت جئے ولاگ نال گھنسوں اجازتاں، نیکسٹ ولاگ ملسوں کل، خوبصورت جئے سرائیکی آواز، سرائیکی مٹھی ٻولی، پاک ولیج لائف، پیارے پیارے نظارے، خوبصورت جئے ولاگ نال۔ اللہ حافظ۔